कौनो पटकवा खरीदे ना आवत है, लगत है कुछ करे के होई। ए ले भैया पटाखा, ले लमका गोलका पटाखा भैया, ले। ये पटाखा। सरवा, इतना पड़ाका, कैसे हुआ पड़कवा? अरे भैया, कौन लेबा बतैबा? लमका गोलका पटाखा, कौन लेबा? ऐसे गराक से बोलल जाला? अरे मर्दवा, पड़ाका का थी? कौन है देखा, लमका है, गोलका लेबा, कौन है देखा, ऐसे कुल, ई कुल है कि नहीं? अच्छा, अच्छा, हम तो और कुछ समझ रहली है। बात राजू नहीं तो पड़कवा बदे कुल बताओ थी कि है देखा, ई चुटपुटिया वाली ऐसे कई पुड़ुक पुड़ुक बोली। कौन लेबा? ई साला, हटा हो। आई ले ले जा, देखा तोहार भौजी ओजी जला लीहैं। ला, भौजी ओजी दे दिया, अपने जला लीहैं ने का खे। हमार भौजी हैया ना है। अरे बगले के होइया ने का खे, देख लो बा। हाँ, है तू तो। अरे दे दिया अगले बगले जाके। के झूठे आई। हम्मे ना ऐसा पड़ाका दे जो आसमान में जा सकी। का सोचे देख कहाँ गल? आई ला, देखा ऐसे के धरैया यहाँ से ना, शुरू दे जब धरी ना, ऐसे पकड़ के ऐसे लटक जाया। तब मतलब ऐसे चांद के तो लग जाई। सवेरे कि राती में? अरे चाहे जब धराया तू, तुरंत लेके जाई। कितना का होगा? अरे दे दा 20 रुपया। अरे इतना बड़ा दे थी, तोके चांद केहन पहुँचाई ले जाई के। हाँ, सही तो है। रस्ते के माल सस्ते में भैया, ला पड़ाका ला भैया, पड़ाका, पड़ाका भैया, मुर्गा वाला, ई ला पड़ाका। कैसे हो? कैसे पड़ाका भैया? अरे यह देखा ललका पियरका, और कैसे हो? आई आगे से बोली कि पीछे से? अरे पिछवा धरैबा तब न बोली, ऐसे कह के ऐसे कोच दिया, धरैबा। अच्छा, ऐसे बोली। धरैबा शुरू में मारी फुर्र ऐसे भागी। कैसे है? कैठ लेबा, बतावा? पूरा कैसे है? अरे 50 रुपया का है। नहीं, नहीं यार, तू बहुत महंग देत हउआ। अरे महंग का, हम 2 रुपया रख के बेचत ही। बतावा, बतावा कौन लेबा? है नगिनिया वाला लेबा? कहीं पी करत भागी एकदम। ए भैया, ए भैया, ए भैया। का बोल भैया? मुर्गी वाला पड़ाका चाही, मुर्गी वाला। अरे भैया, ये मुर्गा वाला ले जा, देखा। अरे हम मुर्गा वाला का करब? अरे ले ला राजू, लेके सुत्या सारे के, भौजी के लगे। अरे हम भौजी लगे लेके का सुत्ता, तू ले ला, अपने भौजी लगे लेके सुत्या जाके। ला। अरे भैया, एकदम एक नंबर का मर्दवा, बहुत आवाज करी। अरे आवाज का करी? ले सारे, तुम नागिन वाला लेते काहे न? नागिन वाला और बढ़िया रही। ला भैया, एकदम मारी सन्न सन्न, एकदम बोली, भागी फर फर। ए भैया, ए भैया, नगिनिया कत्तो घुसी ना आई ना? अरे ना, बस उ जगह हम जाले। अरे देखा भैया, कत्तो दूसरे जगह जिन बताता, नहीं तो बस। अरे नहीं वही भैया। गलकान पे। अरे यही कौन पड़ाका है रे? अरे, ई समोसवा वाला ह। अरे, तो खा लेला रे। अरे, बक मर्दवा, ई बोलावे वाला है, तोहूँ गजब है राजू। ई कैसे बोली? कौने गांव से अइला, बतावा? तू लोगन पड़ाका ना चीन्हा से देखा। ए भैया। इतने सारे कागज लपेटल है रे। ए भैया, ए भैया, हमके छुरछुरी चाहिए, छुरछुरी। अरे, छुरछुरी का करबा, बोला? अरे भैया, त हमार एक माल है, ओके देवे बदे भैया, छुरछुरी। अरे मर्दे, तुमने गजब है, ला, ले जाई ये। कितना के बा भैया? दे दा, एक 30 रुपया। ए भैया, कहीं मलवा के नाते कुछ कम कर देता। अरे, का हमरे घरे का आवत है? अरे, तेरे बनिया से तोरो सेटिंग करवा देबे। अरे, नहीं भैया, रहा दा। चला, ठीक है, ले ला। अच्छा, 2 रुपया कम कर दिए, कर दे, ले ला। चला भैया, तब यह ले जात हिला, देखिए हमार माल खुश हो जाले कि ना। हला पैसा ला। अरे, एकदम खुश हो जाए, ले जा पहले। हाँ, ठीक है भैया, चलत हैं। ठीक भैया। अरे, हवा कीड़ा, हवा कीड़ा, हवा कीड़ा, हवा कीड़ा। अपने मम्मी को दे दिया। एक एक कितना ले जाता हुआ ना, हमारे इतना सरवा ले गल कुल हीरा। अरे मच्छी कैसा तू ढेंगलात है रे? ये पड़ाका वाले, कैसन पड़ाका देला? का बोल भैया? ई बोलत ना है। कब जलौले रहला, दिने में कि राती में? दिने में जलवले रहली। अरे भैया, ई दुपहरिया के जलावे के रहल के। ओए, का होई एकर? तबै ई जलत ना रहल है। एके फेरबा ना का? अरे भैया, एके ले जा, दुपहरिया में बोलावा, देखा मारी भड्ड दे, भड्ड भड्ड बोली, ले जा पहले। अच्छा। हाँ, कोनो शिकायत हो फिर कहिया। अरे पड़ाका ले, ई तोर पड़ाका सही ना हुआ, बासी माल ले आलू है का बे? अरे तोहार ताजा तो तोहार दे, आपन दे दा। ए भैया, का दे रे? हाँ? अरे भैया, अतवा का थी पड़कवा? अरे तो हम पड़ाका की दुकान खोल लेई का? तब बताओ भैया, तोही न कहत है ऐसन। चला भैया, हला हमके दूसरा पड़ाका दा, दूसरा पड़ाका दा, हला पड़ा। कौन लेबा, बतावा? दा, है नागिन वाला, जना अपन घुस जाए कत्तो। ला एकदम भारी तंग कर दिया। दया बीलू लिम ना घुसी ना? नहीं, नहीं, जा एकदम। चला, चला थी भैया। ठीक भैया। पड़कवा हमारे भाग। अरे पड़कवा, आई रे बप्पा। आई रे बप्पा, अब का करब बतावा? कर्जा लेके पड़ाका ले ले रहले, कुल सरवा लेके भाग गई ना हमार पड़ाका। अब का होई रे दैया रे। अब का कहब, कैसे करब रे, कैसे भरब ओकर? चला जा दा, उ लोगन अपन अतवा करियन, समझबे करियन।